Hunanzam zaari foo hane, Isa bisa taasu faarey game. Nga taalibey ga jeeniyaŋ kaa, i g'i zirkiti kabey ra, de i g'i ŋaa. Fariziyeŋ fooyaŋ nee: «Macin se war ga haya tee kaŋ si teendi hunanzam zaari hane?» Isa n'i zaabi ka nee: «War mana bay ka hayaa caw kaŋ Dawda nda nga hangasiney n'a tee han foo kaŋ i heray? Takaa kaŋ nda a huru Irkoy hugoo ra, ka takulawey zaa kaŋ jisandi Irkoy jine. A ŋaa, a na nga hangasiney noo. A gar kaŋ boro kul si hima k'i ŋaa, nda man'ti sargari juwalkey hinne.» Isa nee i se koyne: «Boraa kaŋ tee Adamize no ma hayaa har kaŋ ga hima ka teendi hunanzam zaari hane.» Hunanzam zaari foo hane koyne, Isa huru margahugoo ra ka borey cawandi. Aru foo goo no din kaŋ kabe hennaa ka buu. Citaaboo baykey nda Fariziyeŋey ga hanse ka Isa koroši, ka dii wala a ga boro noo baani hunanzam zaari hane, zama i mma baa ngi ma duu a ga addalil k'a wurru. Amma Isa ga ngi anniyawey bay. A nee aroo kaŋ kaboo buu se: «Tun ni boŋ ga, ma kay borey game.» A tun, a kay nga boŋ ga. Isa nee borey se: «Ay ga war hãa, ka ihenna tee wala ka ifutu tee hunanzam zaaroo hane, ka hundi hallasi wala k'a naŋ a ma halaci, affoo no ma bisa?» A na moo fur i kul ga jina, de a nee aroo se: «Ni kaboo šerre.» A n'a tee, de kaboo duu baani, a boori. I too nda futay, de i koy cere guna, ka dii haya kaŋ ngi g'a tee Isa se. Zaarey din da ra, Isa fatta ka koy tondi hondu foo boŋ, ka Irkoy ŋaaray. A na cijinoo kul tee a ga Irkoy ŋaaray. Kaŋ subbaahoo too, a na nga taalibey cee, de a na 12 suub'i ra, kaŋ a na maaɲey daŋ diyaw: Simoŋ, kaŋ Isa n'a maagaaru Piyer, nda nga armaa Andire, nda Žak, nda Yehiya, nda Filip, nda Bartelemi, nda Matiyu, nda Toma, nda Žak Alfe iz'aroo, nda Simoŋ kaŋ i g'a cee nda Zelot boraa, nda Žud kaŋ ti Žak iz'aroo, nda Žudas Iskariyot kaŋ ti boraa kaŋ ga kaa ka tee zambantaa. Isa zumbu i bande ka koy kay farru foo ra kaŋ ra nga taalibi jamaa goo, nda boro dumi booboyaŋ kaŋ hun Žude kul ra, nda Žerizalem, nda koyrayaŋ kaŋ goo teekoo miɲoo ga, kaŋ ti Tir nda Sidoŋ. I nka kaa a do ka haŋajer, nda ka duu ngi wircey se baani. Borey kaŋ ganjiyaŋ g'i zaa ka kay duu baani. Borey kul ga ceeci ngi m'a taaru, zama hini foo ga fatta a ra kaŋ ga borey kul noo baani. Isa na nga boŋoo jer ka nga taalibey guna, de a nee i se: «War kaŋ ti borey kaŋ ga talka duu gomni, zama war wane Irkoy laamaa. War kaŋ ti borey kaŋ ga heray sohõ da duu gomni, zama war ga kaa ka kungu. War kaŋ ti borey kaŋ ga hẽe sohõ da duu gomni, zama war ga kaa ka haaru. War ga duu gomni waati kaŋ borey ga war konnay, ka war yankar, ka war wow, ka war maaɲey hasara, Boraa kaŋ tee Adamize maaganda se. Wa ɲaali han kaŋ woo tee, war ma sar nda binekaanay, zama war ga duu sufuray beeri beenaa ra. Zama takaa woo da no ngi baabey n'a tee annabey se. Amma war bone, almankoyney, zama war duu war bagaa bineyaynandiroo. War bone, war kaŋ kungu, zama war ga kaa ka heray. War bone, war kaŋ goo ma haaru sohõ da, zama war biney ga kaa ka maray, de war ga hẽe. War bone, waati kaŋ borey kul ga ihenna har war ga, zama takaa woo da no ngi baabey n'a tee taari annabey se. Amma war kaŋ goo ma haŋajer ya ne, ay ga nee war se: wa baa war iberey. Wa haya henna tee wey kaŋ ga konna war se. Wa gaara borey se kaŋ ga war danga. Wa Irkoy ŋaaray wey kaŋ ga war laazaaba se. Nda boro na ni saŋ ni garboo ga, ma affaa mo šerre a se. Boro kaŋ na ni burmusoo taa, ma si a ganji a m'i kaccaa mo zaa. Boro kul kaŋ na ni ŋaaray, m'a noo. Boro kaŋ na ni hayaa zaa, ma si nee a m'a yeeti. Takaa kaŋ war ga baa borey m'a tee war se, war mo m'a tee i se. Nda war si baa kala war baakey, macin ti sufuraa kaŋ war ga duu a? Ba zunubantey ga baa borey kaŋ ga bag'ey. Nda war si gomni tee kala borey se kaŋ g'a tee war se, macin ti sufuraa kaŋ war ga duu a? Ba zunubantey ga woo tee. Koyne mo, nda war si garaw kala borey kaŋ war ga hongu i ga war bana, macin ti albarkaa kaŋ war ga duu a? Zunubantey hunday ga garaw zunubantey se, hala i ma hinna follokaa yeeti ngi ga. Amma war, wa baa war iberey. Wa haya henna tee i se. Wa garaw borey se, bila nda war ma hongu kaŋ a ga yee war ga. Woo ra, war ga duu sufuray beeri, de war ga tee Jeerantaa izey. Zama nga ti anneemantaa gomni muney nda boro laaley se. Wa hinna sanda takaa kaŋ nda war Baaba Irkoy ga hinna. War ma si boro ciiti, nga ra war si ciitandi. War ma si alhukum zurandi boro ga, nga ra alhukum si zurandi war ga. Wa yaafa borey se, nga ra war ga yaafandi. Wa noo, nga ra i ga war noo. I ga neešari henna tee, k'a daŋ war žiibaa ra, k'a naagu, k'a sisiji, hala a ma mun. Zama takaa kaŋ nda war ga neeša, nga nda i ga neeši war se. Isa yee ka filla yaasayante foo har i se. A nee: Danaw ga danaw gongu wala? Nda woo tee, ngi boro hinkaa kul si kaŋ guusu ra wala? Taalibi si bisa nga alfagaa. Amma taalibi kul kaŋ caw ka boori ga tee sanda nga alfagaa. Cin se n'ga dii subu-izoo kaŋ goo ni armaa moɲoo ra, amma n'si maate bundoo kaŋ goo ni boŋ moɲoo ra? Taka foo nda n'ga hin ka nee ni armaa se: «Ag'armaa, naŋ ya subu-izoo kaa kaŋ goo ni moɲoo ra», ka gar kaŋ bundoo kaŋ goo ni moɲoo ra n'si dii a? Almunafikoo, bundoo kaa ni moɲoo ra jina, waatoo din n'ga dii boryo ka subu-izoo kaŋ goo ni armaa moɲoo ra kaa. Tuuri henna sii no kaŋ ga ize futu hay. Takaa din da, tuuri futu sii no kaŋ ga ize henna hay. Tuuri kul, izoo nda boro g'a bay. Jeejay si hegayandi karjiɲaa ga, alanabi ize si duwandi ngorfuɲaa ga. Boro boryo, nga bine boryaa ra a ga haya henna kaa. Boro futu, nga bine futaa ra a ga haya futu kaa. Haya kaŋ na bine too, nga no mee g'a filla. Macin se war ga nee ya ne: «Ir Koyoo, ir Koyoo», amma war si hayey tee kaŋ ay n'i har? Boro kul kaŋ kaa ay do ka maa ay šenney, de a n'i ka goy, ay ga boraa har war se kaŋ nda a ga hima. A si hima nda kala boro kaŋ ga hugu cin. A fanša, a hanse ka fanša, ka assaasoo tee tondi boŋ. Waatoo kaŋ hari beeroo dandi, isa haroo na hugoo kar, amma a mana hin ka ba a jijirandi, zaa a nka cina ka boori. Amma boro kaŋ ga maa ay šenney, amma a s'i ka goy, ga hima nda boro kaŋ na hugu cin laboo boŋ bila assaasu. Waatoo kaŋ isa haroo na hugoo kar, dogoo din da a kaŋ, hugoo halaci, halaci beeri.